Doo nú mi ɖo Sɛ́dómɔgbɛ sín agbasá, mi kú dó mɛ kpíkpɔ́n kpódó tóɖómɛ kpó kpódó yɛ̌yi kpó. Nyǐkɔ ce nɔ nyí Hwɛtɛ́hu Hunsa, mi sɔ́ lɛ́ dán mì ǎ. Amɔ̌ égbé ɔ́, mǐ ɖo xó ɖɔ nú mi sín Xɛvié wɛ ǎ, loɔ́, Nǔgbóyifí, Kpɔmasɛ kan mɛ wɛ mǐ ɖe, ɖo Aganmalɔmɛ sín kan ɔ́ mɛ, bó ɖo xó ɖɔ nú mi wɛ. É nyɔ́ hǔn, égbé ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó dó xóta ɖé wú bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ: Mi nú mǐ ní dó ɖɔ do ɖo fɛ́nú Klísu tɔn mɛ. Mi nú mǐ ní dó ɖɔ do ɖo fɛ́nú Klísu tɔn mɛ. Ényí ɖɔ mi xwedó mǐ káká tɔ́n jɛ din ɔ́, mi ná ko tunwun ɖɔ lé azɔ̌ e wa wɛ mǐ ɖe sín sɛzán ko yi 10 mɔ̌ ɖíe din ɔ́, é wɛ nyí Wɛn Ɖagbe ɔ́. Mǐ ná ɖɔ Wɛn Ɖagbe ɔ́ kɛ́ɖɛ́ ǎ, mǐ ná ɖɔ Wɛn Ɖagbe cékécéké ɔ́, ɖó Wɛn Ɖagbe agɔ lɛ́ɛ yě wá sukpɔ́ káká bɔ nú è ma wá ɖe cékécéké ɔ́ dó vo nú agɔ lɛ́ɛ ǎ ɔ́, è nǎ wá vɛ́ sín ɖɔ lé mǐ bǐ wɛ nyí gbětɔ́ví kpowun sín. Nǔgbó wɛ, mǐ bǐ wɛ nyí gbětɔ́ví, amɔ̌ yalinu yalinu wɛ mǐ ɖe. Hǔn Wɛn Ɖagbe ɔ́ cékécéké tɔn ɔ́, é gbɔn vo, bɔ mǐ ɖo azɔ̌ wa ɖ'é jí wɛ káká bó wá bó bló gǔdo tɔn din ɔ́ wá yi. Din ɔ́, nǔ e nyí Wɛn Ɖagbe ɔ́, mǐ tunwun. Nǔ e nyí nǔ bɔ Wɛn Ɖagbe ɔ́, é dɔn wá ayǐ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi lɛ́ dɛn ǎ. Ɖě e wɛ nyí ɖɔ lé mǐ ɖó ayi jɛ ayǐ, bó ɖó gǎnjɛwú titewungbe ɖɔ lé hwlɛngán mǐtɔn ɔ́, nǔ ɖě kún ɖo kú bó ná yí sín mǐ sí ó, nǔ ɖě kún ka gbɛ bó ná yí sín mǐ sí ó. Énɛ́ ɔ́, è nǎ mǐ bɔ é dɔn. Awǒvi ná bo xo sukpata káká ɔ́, mɔ̌ jɛ́n é ná nɔ bɔ é ná nɔ nú ɔ́ nɛ́. Hǔn, ée nǔ ka nyí mɔ̌ ɔ́, ma ná kan xó élɔ́ byɔ́ a? Xó e mɛsɛ́dó Pɔ́lu kanbyɔ́ ɖo Hlɔ̌ma lɛ́ɛ sín wěma ta 6gɔ́, xixamɛ 11gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, ma ná kanbyɔ́ ǎ cé? Din ɖée mǐ ma sɔ́ ɖó xɛsi ná ɖi ɖɔ hwlɛngán mǐtɔn ɔ́, é ná bú ǎ ɔ́, din ɖée mǐ tunwun ɖɔ lé nǔ e mǐ ɖi ɔ́ wútu ɔ́, mǐ kú ɔ́, mǐ ná yi sɛ́xwé dandan ɔ́, énɛ́ ɔ́, nǔ ɖe jló mǐ ɔ́, mǐ ma ná jɛ bǐbló jí a? Nǔ ɖe jló ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ma ná jɛ blǒbló jí ǎ é? Pɔ́lu ɖɔ nǔ e nyí sin nú kanbyɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é kún nyí éeǒ ó. É nyí éeǒ ǎ. É nyí adingban wɛ ǎ. Gbeɖé kpɔ́n, mɔ̌ wɛ é ɖɔ nɛ́. Mǐ ma ná ɖo nǔ e jló mǐ ɔ́ wa wɛ, bɔ fɛ́nú Mawu tɔn ɔ́, é ná túnflá ɖo gbɛzán mǐtɔn jí ǎ cé? Sin e è nǎ nú kanbyɔ́ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é nyí éeǒ ǎ. É ka nyí ahóo nɛ́ ǎ. É ka nyí adingban wɛ ǎ. Gbeɖé kpɔ́n, é syɛ́n hú gǎn nǔ e un ɖɔ wá yi lɛ́ɛ bǐ xwíí. Nǔ tɛ́ wú é ka zɔ́n bɔ mǐ ma sixú ɖo nǔ e jló mǐ lɛ́ɛ wa wɛ, bó ná ɖɔ lé fɛ́nú Mawu tɔn ɔ́, é ní wá ayǐ ǎ? Nǔ e wɛ wɛ nyí ɖɔ lé mǐ ko tínmɛ ɖo fí ɖɔ lé Mawu ɔ́ hwɛjijɔnɔ wɛ n'i. É nyí wǎn yíyí nǔgbó, amɔ̌ é nyí wǎn yíyí bɔ wǎn yíyí tɔn ɔ́, é cyɔ́n hwɛjijɔnɔ ɖě é nyí ɔ́ jí ǎ. Mawu hwɛjijɔnɔ wɛ n'i. Bɔ avǔn e gba ami ká ɔ́, avǔn ɔ́ nɔ ɖúɖɔ́. Mi mɔ a? Mawuxó ɔ́ ɖɔ nú mǐ ɖo Galátinu lɛ́ɛ sín wěma, ta 6gɔ́, xixamɛ 6gɔ́ ɔ́ sɔ́ yi 7gɔ́ ɔ́ ɖɔ lé: Nǔ e mɛɖé dó ɔ́, é ná ya dandan, ɖɔ mɛɖé kún nɔ blɛ́ Mawu ó. Nǔ e mɛɖé dó ɔ́, é ná ya dandan. Nǔ e zɔ́n bɔ mǐ ma sixú ɖo nukɔn yi ɖo nǔ nyanya wiwa mɛ, bó ná ɖo te kpɔ́n ɖɔ lé fɛ́nú Mawu tɔn ɔ́, é ní kɔn dó mǐ jí ǎ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé nǔ nyanya wiwa ɔ́, é ɖó akɔhúzú tɔn, é ɖó le tɔn bɔ è nɔ ɖu. Le tɛ́ ka nyí nǔ nyanya wiwa tɔn? Ní mɛɖé wa nǔ nyanya égbé din ɔ́, nǔ e nɔ jɛ gǔdo tɔn ɔ́, é ná jɛ gǔdo tɔn. Ɖó ényí ɖɔ lé a yi xwá soɖabi towe nu, bɔ é kpé kejí nú we, a ɖiɖá kɛkɛ́ alǒ mɔ̌to bɛ́ wezun bó jɛ yiyi jí ɔ́, énɛ́ ɔ́, a hɛn ɔ́, a nǎ wá yi bló alitawóví. Afɔ nyɔ́ lɔ ɔ́, mɛ e ma tlɛ nu ɖě ǎ ɔ́, é wɛ è nɔ sɔ́ bó nɔ yi xo dɛ, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é nɔ gblé wǔ hánnyáhánnyá, hwe lɛ́ɛ nu ɔ́, é ná lɛ́ kú lɔ. Mi mɔ ǎ cé? Mǐ wa nǔ nyi do ɔ́, é nɔ dɔn nǔɖé lɛ́ɛ wá nú mǐ, é nɔ dɔn hɔzɔ ɖé lɛ́ɛ wá gbɛ mǐtɔn mɛ. Énɛ́ wú ɔ́, mǐ ɖó ná wa nǔɖé, mǐ ɖó ná xo kan bɔ gbɛzán mǐtɔn ɔ́, é ná mɛ́. Nǔ wegɔ́ ɔ́, é zɔ́n bɔ nǔwanyido mǐtɔn ɔ́, mǐ ma ná ɖ'é wú bó ná ɖo te kpɔ́n ɖɔ lé Mawu ní sɛ́ fɛ́nú tɔn dó mǐ ǎ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ nǔgbó gbɛ mavɔmavɔ ɔ́ vɔ̌nu wɛ. Nú mǐ sɔ́ nǔ ɔ́ ɖě bó jlɛ́ dó ɖě wú ɔ́, ényí è ɖɔ nú mi ɖɔ lé han ji gbé wɛ è jǎwe, bɔ bɔ̌lu afɔsɔ́xotɛn ɖaxó bǐ e ɖo toxo ɔ́ mɛ ɔ́, é wɛ è jlǒ ná ji han mɔ̌kɔtɔn ɖe, bɔ è ɖɔ mɛ bǐ xwíí ní wá han mɔ̌kɔtɔn ɔ́ jiji tɛnmɛ, bɔ mɛ lɛ́ɛ ná xo nǔ, nǔnyɔ́xótɔ́ xéɖéxéɖé lɛ́ɛ, nǔnyɔ́xótɔ́ xéɖéxéɖé Tozé Gbɛmahu ɖɔhun lɛ́ɛ, yě ná wá bó wá xo nǔ, Kpikpa Kɛ́ɖɛ́ ɖɔhun lɛ́ɛ, yě ná wá bó wá xo nǔ. A, è ɖɔ mɛ bǐ xwíí ní nyi ahwan hoo bó wá. Nǔgbó ɔ́, è ɖɔ lé mɛ ɖé kún ɖó akpó ná sú wɛ hwɛ̌ có ná byɔ́ xwé mɔ̌kɔtɔn gbe ó. Ée a se mɔ̌ é ɔ́, a bɛ̌ wezun, bó yi tɔ́n dɔ̌n. Ée a yi dɔ̌n é bó yi jínjɔ́n ayǐ ɔ́, alǒ a jɛ dɔ̌n kpowun ɔ́, a bɛ̌ wezun hanya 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 bó yi jínjɔ́n nukɔn, bó ɖɔ lé émí lɛ́ɛ ná nɔ nukɔn tɔ́tlɔ́n gbɔn. Fítɛ́ mɛ e ka xo kan káká bɔ hwɛ ma wá ɖo kwɛ́ ɖě sú wɛ ǎ, bó dó ɖo fínɛ́ byɔ́ wɛ lɛ́ɛ ɔ́, fítɛ́ yědɛɛ lɛ́ɛ nyí bɔ hwɛ ná wá nɔ nukɔn tɔ́tlɔ́n gbɔn? Nǔjlɛ́dónǔwú wɛ. É nyí ɖɔ lé mɛ ɖé lɛ́ɛ xo kan bó dó yi sɛ́xwé tomɛ ɖɔ un ɖe ǎ. Lo ɔ́, ɖěe mǐ ɖi nǔ gúdo ɔ́, mɛ e wa azɔ̌ ɖo fí bónú ɖɔ lé Mawuxó ɔ́ ní yi nukɔn, mɛ e bló nǔ ɖo fí bónú ɖɔ lé Mawu sín nyǐkɔ ɔ́, è ma zé xo kɔ́ ná ó ɔ́, mɛ e wa nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, Mawu zé ajɔ ɖ'ayǐ nú yě. Mɛsɛ́dó Pɔ́lu ɖɔ nú mǐ ɖo wěma mɛ tɔn e wlán sɛ́ dó Kolɛ́ntinu lɛ́ɛ, akpáxwé tɔn nukɔntɔn, ta tɔn 9gɔ́, xixa mɛ 24 sɔ́ yi 27gɔ́ ɔ́, é ɖɔ lé émí ɖésúnɔ ɔ́, mí ɖo wezun kán wɛ. Émí kún ká wezun kán wɛ kpowun dó jɔgbló lǒ mɛ ó mɛ jí, nǔnyáwlí ɖé é wɛ mí ɖo biba wɛ. Bónú mí ɖo wezun kán wɛ bónú lé mí ma ná ɖɔ xó káká bɔ é wá jɛ azǎn gǔdo tɔn bó è ná ɖɔ kó nyi hwɛ ɖésúnɔ jɛ́n ká wa mɔ̌ a jí ɔ́, é má nyí mɔ̌. Hǔn, ɖi lě e mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ kán wezun gbɔn ɔ́, wezunkántɔ́ lɛ́ɛ e kán wezun ɔ́, nǔ tɛ́ è nɔ ná yě? È nɔ ná yě ajɔ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, Mawu sɔ́ ajɔ ɖ'ayǐ nú mǐ, bónú mǐ wa nǔ ɖagbe e é ɖésúnɔ ko wlé wǔ ná ɖ'ayǐ, bó sɔ́ ɖ'ayǐ nú mǐ bɔ mǐ ná wa, nú mǐ wa ganjí ɔ́, Mawu ɔ́ ná dó ajɔ tɔn mǐ hwenu e mǐ ná yi mɔ ɛ ɔ́. Mǐ ma ka lɛ́ wa ganjí ǎ ɔ́, nǔ e ná jɛ fínɛ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, mɛ ɖě lɛ́ɛ bǐ ná yí ajɔ, mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ ná yí ǎ. Mawuxó ɔ́ ɖɔ lé, ényí ɖɔ lé mǐ nyí mɛ bó ɖo gbejí nú Mawu ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖu axɔ́sú kpó é kpó. Mǐ ná ɖu axɔ́sú kpó Klísu kpó hwenu e é ná lɛ́ kɔ wá ɖo susu tɔn mɛ, bó ná ɖu axɔ́sú ɖo ayǐkúngban jí nú xwe 1000 ɔ́, mǐ ná ɖu axɔ́sú kpó é kpó. Ényí a ba bó ná nyí kɔ́mɛgán nǔgbó nyí fí tɔn ɔ́ hǔn, ɖo hwe tɔn nu hǔn, afɔ towe ní bó xo yonu, bónú a nǐ xo kan, bónú ɖɔ lé axɔ́súɖuto Mawu tɔn ɔ́, é ní gbló ada hwenu e a ɖo gbɛ fí é. Nyɛ ɔ́, nyɛ ba ná nɔ nǔgbó nyí fí nu ǎ. Un ka ba bó ná nɔ Benɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ nu ǎ. Un ka ba bó ná nɔ hweyixɔwají Aflíka tɔn ɔ́ kɛ́ɖɛ́ nu ǎ. Nú è sǐ sɔ́ mì dó Aflíka nu bǐ ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́ ná víví nú mì tawun. Ɖó un nɔ hwlɛ́n dó gǎn ǎ, amɔ̌ nú è mǎ gǎn nú mì ɔ́, un nɔ ɖu. É ka fínɛ́ gǎn énɛ́ ɔ́ tɔn ná víví. Hǔn, ná yá wǔ xo kan, bó ná wa nǔ, bó ná xo kan, bó ná bló bɔ axɔ́súɖuto Mawu tɔn ɔ́, é ná gbló ada ɖo fí din. Ényí a ba bó ná hwlɛ́n tɛnmɛ mɔ̌kɔtɔn xá mì hǔn, afɔ towe ní bó xo yonu ɖó nyɛ bɛ́ din ɔ́, é sɔ́ hwe ǎ. Énɛ́ wá yi. Ɖěvo ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ nú mǐ ná dó dó ɖɔ do ɖo fɛ́nú kpódó xó Mawu tɔn kpó mɛ ɔ́, é jɛ xá ɖɔ lé mǐ ní nɔ xo ɖɛ égbé sɔ, égbé sɔ. Mawuxó ɖɔ nú mǐ ɖɔ mi xo ɖɛ magbokɔ bó má wá jɛ xwlékpɔ́n awǒvi tɔn mɛ ó. Ée mǐ ɖe wú din é wɛ a? Awǒvi hɛn ná ɖɔ nú we ɖɔ nǔɖiɖi ɖětɛ́ ká fá sɔ mɔ̌? Éeǒ, yě blɛ́ we kpowun wɛ, a ma wa azɔ̌ ǎ, a nǎ yi zo mɛ. Éeǒ, ma ɖótó e ó. Xo ɖɛ bó nɔ́ dó kú nú Mawu ɖɔ, Mawu, a nǎ mì hwlɛngán vɔ̌nu, é ná cɛ́ nú we. Din ɔ́, nǎ bónú ɖɔ lé má ɖe afɔ hwlɛngán énɛ́ tɔn ɖo gbɛ mɛ fí. Énɛ́ ɔ́ bló ɖokpó. Wegɔ́ ɔ́, é nyɔ́ ɖɔ a nǎ nɔ xa xó Mawu tɔn. Ní mǐ nyí tɔ́ ɖokpó ɔ́ ví ɔ́, nǔ e tɔ́ mǐtɔn wlán ɖ'ayǐ nú mǐ ɔ́, é jɛ xá ɖɔ mǐ ní nɔ xa ǎ cé? Bó ná mɔ tɛn bó dó bló nǔ e tɔ́ mǐtɔn ɖɔ mǐ ní bló ǎ cé? Azɔ̌ énɛ́ wɛ mǐdɛɛ nɔ wa. Ényí ɖɔ lé a xa bónú a ma mɔ nukúnnú jɛ nǔɖé wú ǎ ɔ́, 98 88 98 30 ɖo WhatsApp jí ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ ná yí gbe nú mi, bɔ xó ɖě wɛ fínɛ́ ɔ́ mǐ ná ɖɔ. Mi ka tɛ́nkpɔ́n lobo ba agun e è nɔ kplɔ́n mɛ Mawuxó bɔ è ɖe gbe ná é ɔ́ ɖokpó, lobo jɛ yiyi jí, ɖó ényí ɖɔ lé nakí lɛ́ɛ ɔ́, è bɛ́ yě dó kpɔ́, bɔ zo ɖo yě jí ɔ́, yě nɔ́ ji zo ganjí. Amɔ̌ nú è zé nakí ɖokpó bó zé dó vo ɔ́, é ná cí. Zo towe ma cí ǎ wútu ɔ́, tɛ́nkpɔ́n lobo ba agun ɖokpó, lobo jɛ yiyi jí. Ényí ɖɔ lé a yi dɔ̌n kɛ́ɖɛ́ ɔ́ kpé ǎ, nɔ wlán nǔ nú mǐ, mǐdɛɛ mǐ ɖo fí ɖo Sedómɔgbɛ, bó ná tínmɛ dó yi dó slɔ́ Mawuxó ɔ́ tɔn, ɖi lě Mawu ná mǐ jlɔ̌jɛ tɔn bó ná mǐ gbɔ ɖ'é mɛ tɔn ɖɔhun ɔ́, mǐ ná tínmɛ nú mi, bɔ mi ná mɔ nukúnnú jɛ wǔ. Có nú afita ná yi nú égbé ɔ́, nǎ dó gbe nɔví Kpádónú Augustin, é wɛ nyí wěgbójínɔtɔ́ ɖaxó ɖo azɔ̌xwé Complexe Scolaire Baptiste Bénin. Un dó gbe n'i sɛ́ dó bó dó gbe nú mɛɖaxó Joachim Tonɔgbe, é wɛ kpacɛ nú agun Baptiste tɔn e ɖo Alɛ̌gleta é. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bónú ényí ɖɔ Jezu ma lɛ́ kɔ wá ǎ jɛ́n wɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ ná lɛ́ mɔ mǐɖée hweɖévonu. É zán ɖé.